وختی عیسی شوئون دوبو اورشلیم، ایتأ عالمٚ مردوم اونٚ دونبالسر راه دکفتید و اونٚ جا خوأستید کی درباره‌یٚ خودا ملکوت و راهٚ نجات اوشأنٚره گب بزنه. اَ مردأی راستی پیغمبره. آقا، اَمَره نجات بده. اوستاد، اَمَره نجات بده، نجات بده. اَمَره گب بزن. راستٚ رایَ اَمَره نیشأن بده اوستاد. ایتأ باجگیر زکی نام اریحا دورون زندگی کودی. اون خوأستی عیسایَ بشنأسه، هنٚ وسی بودووسته ایتأ دارَ وأچوکسته کی عیسایَ بیدینه. زکی‌یَ بیدی؟ زکی، بیه بیجیر. امروز وأ تی خانه میهمان بوبم. می خانه؟ خأیه بشه ایتأ گوناهکار آدمٚ خانه. زکی عیسایَ جه کویه شنأسه؟ آقا جان، می مالٚ نصفَ فقیرأنَ بخشم. هر کسٚ جا ناحق چیزی فیگیفتم، چهار برابر اونَ وأگردأنم. من باور نوکونم او تمامٚ پولأنَ پس بده. بموئه. امروز نجات اَ خانه دورون بمو، چرا کی اَ مردأکم ایبراهیمٚ نسلٚ جایه، چونکی انسانٚ پسر بمو تا اونی کی اویره بوسته بیأفه و نجات بده.